बच्ची कल्लू, कल्लू। हाँ बड़के बप्पा, काहे बुलाए हो हम्मै? अब चलो तोह लोग खरती कुछ पड़ाका उड़ाका देवाई दी, आज दिवाली होए। अब चलो फुलझड़ी उलझड़ी कुल लई दी, सांझे का अपन खेलो सब जने। अरे सही में बप्पा, अरे बहुत नीक हो बप्पा तू तो। चलो पड़ाका, फुलझड़ी, राकेट वाकेट कुल लई दियो, ग्वालिन वालिन बप्पा। हाँ चलो तोह लोग खरती राकेट, ग्वालिन आ जौन उपरा जात है, काव कहथिन ओका, मिसाइल जैसन, उ कुल चलो लई दी। बढ़िया आराम से अपन सब जने आओ, खेलो, खा लो, कहूँ जायो वायो ना शाम के। दिया बाती कुल बार दियो, घर वर सजाए है ये ना हो, घर वर सजाए दियो। अरे हाँ बप्पा, अब वहाँ से आई थे, अब जल्दी चलो आई जावा जा, जौन आराम से सजाई दी कुल, बढ़िया से एकदम खूब बढ़िया कई दी। अरे कल्लू बेटवा, साइकिलिया नाहीं देखात बा हो, कहाँ चला गए यार? अरे बप्पा, ई अबहिन धोई के लेके आन है, खड़ियान है, कहाँ चली गए साइकिलिया? केउ लई गए का? अब कैसे बताई भाई लोग, साइकिलिया हम बेच लिहन, झालर ले आन घरा पे सजावे खरती। अब कुछ हमरे लगे रहा नाहीं तो हम का करी? हम सोचन बप्पा लीहैं नाहीं पड़कवा उड़कवा, तो हम कुछ रख लिहन अपने लगही। का भवा कल्लू, काहे शांत होई गयो बेटवा? अरे कुछ नाहीं बप्पा, चलो। अरे चाचा, कहाँ जात हई? हमहू ले चले। अरे तै कहाँ से आ गए रे? हम जात रहन अपने कल्लू खरती पड़ाका बम खरीदे। तै कहाँ से आके बीच में टोक देहे? अरे चाचा, हमहू ले चलो। हमहू बम पड़ाका ले आई ना। मने कबो पड़ाका, बम, राकेट देखे है रे? अब ई हमरे कलुए के देख के तो चली आया है, हैं? अब मिठाई उठाई कहियो हाथ में लेहे? अब चल यहाँ से भाग। अब चलो बप्पा, चलो जल्दी लेके आवा जा, चलो। अरे बनवारी भैया, कहाँ चले हो? लियो सरवा इहो मिली गै। दोपहरे दोपहरे मुँह देख लिहन, अब पूरा दिन बेकार जाई। चलत हई तोहार तेरही करे आज के दिने, दिवालियो नाय मनाइब आज हम। कौनो जरूरी रहत है तुहे बीचे में टोके के, कहाँ जात बा? अरे भैया, काहे गुस्सा होत हो? आय, काहे गुस्सा होत हो आजू के दिन? आज होली हुए। अरे बुद्धू काका, होली नाई हुए। तू जिंदगी भर बुड़बके रहबो यार। आज दिवाली होए, दिवाली। अरे हाँ हो भैया, उहे कल्लू, भुला जाइत है। अब जनता हो, याददाश्त कमजोर होई चुका है। ई कैसे भइवा, तोहर याददाश्त कमजोर होई गवा? अरे छोड़ो बनवारी भैया, तुहू बाती के गूझा काढ़त हो। चलो हमहू लेहे चलो, हमहू चली बाजार का आई। अब बुद्धू काका, हमहू तुहू चलो, अब पड़ाका लावा जाई, ग्वालिन जलावा जाई अपने लोग। हाँ, ओही मड़ई में केहू रही नाई हुए। हाँ, जहाँ केहू ना रही, वहाँ दोनों जने पड़ाका जलायो, ताकि राखी होई के आओ दोनों जने, केउ बचाहू वाला ना रहे। अरे नाई बनवारी भैया, गुस्सा ना हो, हम्मै खाली राकेट उड़ावैक बा, राकेट। अरे नाई बुद्धू काका, राकेट नाई, सबसे बढ़िया तू छुरछुरी बम ले लियो, छुरछुरी बम। अरे चल कलुआ चल, लेट होत बा। आ जा, इनके मुँहे ना लाग, यहीं टाइम बिताई दीहैं। अब तोहरे लोग चलो, हम पैसा लै ली तनी, आवत हई। अब चलो तोहरे लोग बाजार में रहो, हम आवत हई। अब बप्पा, हम्मै खातिर 500 का पड़ाका खरीदो और 1000 के राकेट, हाँ? चुप रहो, नाई तो बहुत रपटा मारब, आँखी कहीं धुआं और नाकी कहीं पानी चुई जाई तोहरे। तू सीधा चलो, हम जौन खरीदब तौन लई लिहो आ चला आयो। हमरे साइकिल का पतै नाई है, कहाँ गई साइकिल हमार। पैदरे मार डारत हो तू हम्मे। ई रहा तितली पाड़े का पड़ाका। अरे लूट का माल छूट में, लई जाओ जल्दी जल्दी बम पड़ाका। अरे बप्पा, बहुत बढ़िया बढ़िया पड़ाका बा, यहीं चलो जल्दी लई दो बप्पा। अरे पड़ाका कैसे लगायो भैया? अरे चाचा, पड़ाका बहुत सस्ता, बहुत मद्दा एकदम रेट लगाई देहे हई। बहुत बढ़िया बा। अरे हम तुहे चाचा देखाइत है, हैं? अरे बाबा कही दी का, तब बाबा कही तुहे? देखो, ना हम चाचा हई और ना बाबा हई, जबान संभाल के बात किहो। बड़के बप्पा, हम्मै ये मिसइलिया चाही, मिसइलिया। अरे सारे, अब पूरा गाँव उड़ैबे है का तै, अब मिसाइल लेके जाबे? अब ओका राकेट कहथिन, राकेट। राकेट लई चल, राकेट ठीक पड़ी। अब मिसाइल तो हमरे बस का बात ना बा, हम बनवाए देब। हाँ, हाँ, राकेटे दे दो, राकेटे। अब 300 राकेट पैक कर दो भैया। अरे, 300 का करबे बे? अब पूरा गौवा तोका जलावैक बा का? अब भैया, पाँच ठू राकेट दे दो एका, और दुइ ठू बम दे दो, और एक ठे छुरछुरी। अब बात खतम। केतना रुपया भवा तोहार, एका जोड़ के बताई देउ, आ चली हम। अब 500 रुपया होई गवा, 500। अरे बनवारी भइया, दुई राकेट हमरो खातिर लई देउ हो। लेव, सरवा इहौ आके पहुँचा, जहाँ पहुँच जाई तहाँ साढ़े साती लाग जाई हमरे सर पे। अरे तोका बनवारी भइया लई दे? खुदे लई लियो, दुकानी पे खड़ा हो। अरे भइया, गुस्सा ना हो हो। अरे हमरे जेबिया में पैसवे नाई है, गयन देखेन जेबिया खाली है, कौनो पैसवे मार दिहिस भइया। अब पैसा के तोहार मारी? खुद तुम मरा हो, अब पैसा के मारी? अरे बनवारी भइया, तू नाई जानत हो, तोहरे समनवे जौन खड़ा है कलुआ, ई हमार पैसवे लेहे गए, आ तोहार साइकिलियो बेच लिहिस। अरे ऐसन का? अरे बुद्धू काका, काहे झूठे झूठे आज दिवाली के दिने हम्मै पिटवइबे हो? अब तोहार पैसा हम का करबै? अब साइकिल वाइकिल हम ना बेचे है बप्पा, ये झूठे झगड़ा लड़ावत हईं, अब ताकि दिवाली के दिने कल्लू मार जाए। अच्छा, हम झगड़ा लड़ावत हई? चलो टनटन किएँ देखाई दी, साइकिलिया पड़ी बा कि नाई। अब तोहार पड़ाका और बम कुल वापिस करो और साइकिल जाके पहले लेके आओ। अरे बड़के बप्पा, हम ऐसन कुछ नाई किहे ने। हम साइकिलिया धोई के तोहार खड़ियाए रहन काली। अच्छा, धोए क खड़ियाए रहो तो एकर मतलब साइकिलिया अपने गोड़ हाथ होई गे रहा, चली गए है? इहे बुद्धुए लेके गए होइहैं, बेच के लाए होइहैं और कहिन कल्लू के नाव लगाई दी। ये बहुत होशियार हैं बप्पा। अ जौ ऐसे तोहरे लोग के दोनों जने के चली, अब तो एक दिन बप्पा तोहरे खुदे फांसी लगाके मर जइहैं, तोहरे लोग के चक्कर में दोनों जने के। अरे नाई बप्पा, ऐसन ना करो, हमहीं बेच दिया ना, पैसा रहा नाई लगे, तो सोचन कि लाओ बेच दी साइकिलिया, कुछ पैसा होई जाए, बम राकेट गोला लई लेब। अब बुद्धू का बताई दीन्ह? ऐसन पापी इंसान जब तिक धरती पर रहिहैं, तब तिक बेटवे खाए बिना तुम मरी जइहैं। अरे रहो साले, आज के दिने जौन तू हम्मै रोआयो है, हंसी खुशी जिंदगी रही, तुहे तो हम बताइत है, रहो। अरे बनवारी भइया, अब कुछ खर्चा कर दो, तुहे बताई दिहन। अब आ है हमहू खरती राकेटवा, छुरछुरिवा और गोलिनिया, आ ओकरे बाद में मुर्गा छापवा खरीद दो भाई।